Håfa adai, i na'ån-hu si Michael Lujan Bevacqua, Chamoru yu', un natibu na taotao Guåhan. Magof yu' på'go na siña hu na'tungo' hamyo didide' put i estoriå-ku yan i estorian i islå-ku. Profesot yu' gi Unibetsedåt Guåhan, ya fina'nå'gue-ku siha gi estorian Guåhan, estorian mundo yan Ingles. Achokka' gof ya-hu mama'nå'na'gue put estorian Guåhan gi kuåtton klas, ga'o-ku mama'nå'na'gue gi hiyong gi naturåt na bånda. Nos kuåntos biåhi gi kada såkkan manofresi yu' hikes siha para i pupbliku. Hu fa'na'an este na hikes Heritage Hikes. Mandibåtde yan esta mås ki un åñu hu chocho'gue este. Esta kana' 400 na taotao mañaonao gi este na hikes. Gi kada na hike hu na'tungo' i manmåtto put i naturåt na ginefpågo yan i estoria lokkue' i lugåt ma bisita. Hunggan gof dikike' este na islan-måmi, lao guaha gefpågo na lugåt guini ti hongge'on. Gi fino' Ingles ma ålok siña sinakke i hinagong-mu. Guaha na biåhi pumåra ñaihon ya hu atan i gi oriyå-hu, yan i mapagåhes gi langet, ya pine'lo-ku na paraisu este na isla. Hunggan gof dikike' este na islan-måmi, lao meggai na estoria guini. Iya Guåhan fine'na na isla gi Pasifiku ni simina'ån-ña ni i taotao Europa. Si Magellan sumugo' guini gi 1521, yan desde ayu, tres na diferentes nasion manmåtto ya ma ma'gåsi i islas guini. I Españot fine'na, i Amerikånu siha desde 1898, yan i Chapones para 32 na meses gi duranten i Mina'dos na Geran Mundo. I pinachan kada unu annok gi diferentes na manera. Achokka' meggai estoria guini put i manaotao sanhiyong, mås meggai na estoria put i mismo na taotao Guåhan. Este mås ya-hu para bai hu påtte gi i hikes-hu siha, put i estorian i manantigu, i manmofo'na. I kånton tåsi yan i halom tåno' yan i sabåna siha, ya-hu fuma'nu'i manpå'go i kosas lina'la' yan nai manestaba manlå'la' i mañainan-måmi. Gof banidosu yu' sa' manggaige guini gi este na odda' i taotao-hu esta 4,000 na. Este i bali-ña i estoriå-ku, na ti mismo iyo-ku ha'. Esta minenao i estorian i taotao-hu para 4,000 na såkkan. Ya gi este na momento, sumåsaonao yu' gi este na estoria, ya gi i che'cho'-hu gi unibetsedåt, ya gi este na hikes siha, hu kåkatga mo'na i estorian i Chamoru para i mamaila'.